Sauveur, Rédempteur, par toi j'ai la vie. C'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, zòt ki ka kouté lèson-la pandan lajouné, on bèl bonjou pou zòt. É sé lézòt-la, nou pa oubliyé zòt, zòt ki ka kouté plis lèswa, on bèl bonswa pou zòt. É kèlkanswa koté-la kè ou ka twouvé'w, konèkté si entènèt-la, oben anlè radyo konèkté-la, sé toujou si RVM. É mwen pé pa di'w dòt ki kontinyé kouté RVM. Ou tann non a-y, Radyo Vi Méyè. É nou ka kontinyé lèson 7 la, misyon-la èvè pwochen an mwen. É nou ka kontinyé di, nou ka kontinyé répété vèsé-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou ki ka twouvé adan Lik 10 vèsé 27 la. I réponn: Ou ké enmé Sényè-la, Bondyé a-w, dè tout kè a-w, dè tout nanm a-w, dè tout fòs a-w, é èvè tout sèvèl a-w, é pwochen a-w kon voumenm. É jòdijou, avan nou vwè métòd é sa Jézi ka réponn, paskè sé tit a jòdi-la, ében, nou ka priyé Papa. Papa, asiré pa pétèt, pou métòd, ou tini métòd, pou pasyans, ou tini pasyans, é pou répons, ou tini répons. É onlo fwa sa ou pé réponn, a pa sa kè nou té ké réponn. É wi, sé vré sa, é lè nou ka di: Bondyé, réponn mwen, nou adan lapriyè, Bondyé, réponn mwen. Nou ja ni lidé an nou dè sa kè nou vé kè i réponn nou, mé a pa konsa sa ka maché. Alòs, adan sa kè nou kay vwè la, Papa, ouvè lèspri an nou, aprann nou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Bib-la ka di nou kè sé èspésyalis a lwa-la, yo té vini pou kisa? Ében, pou tèsté Jézi. Mé Jézi té konnèt sa yo té tini lentansyon fè. A pa on longè douvan nou sèlman kè Jézi tini, an. Sé vré sa, Bondyé konnèt sé lanvi-la kè nou tini adan kè an nou, é sa pli byen ki nou menm. Kanta nou menm, nou pa konnèt kè-la menm. Tout kè-la, wi, nou pa konnèt li. Oben menm adan sa ki an lidé a séla ki ka pozé nou kèsyon. Zòt dakò épi sa? Wi, an ka tann zòt ka réponn mwen wi. Dé pafwa, séla ki ka kwè la ki adan on dòt rèlijyon, yo ka pozé nou dé kèsyon si fwa an nou. Wè, yo ka aji kon dé dòktè a fwa. Gadé ka-lasa. Sé zanmi an nou la ki sé mizilman. Yo ka pozé nou dé kèsyon parapòt a divinité a Jézi. É sé kon kèsyon-lasa kè yo pé di la: Ola adan Bib-la Jézi ka di kè i sé Bondyé? Oben, mi on nòt ankò. Poukisa kè zòt ka di kè tini on sèl Bondyé, alòskè tini twa antité adan Trinité-la? Menm si sé kèsyon-lasa, i ka sanm sa kè yo ka pozé'y on mannyè a la pèkté kolé, ki vé di d'une manière provocante, nou pé vwè lwa an bizwen dè twouvé Jézi, ki fèt épi sensérité, é ka montré on lanvi ki fò, oben on vid owa séla ki ka pozé sé kèsyon-la. Nou pa konnèt kè a yo, monchè. Annou pa jijé yo. É dayè, nou pa bizwen konnèt sa ki an kè a yo. Sa nou ni jis a fè, sé vin o sèkou a sé lézòt-la, méyè mannyè-la kè nou pé, kèlkanswa sé lentansyon a yo la, la ki pi sikré. Dòt moun ké di ki pi an dous. Nou ké ni dé ou twa tèks ki ka twouvé yo adan Matyé 26 vèsé 56, Aktè 17 vèsé 11, 1 Korentyen 15 vèsé 3, é 2 Timoté 3 vèsé 16. Nou pa la pou li jis pou li, en. É fò nou gadé adan sé vèsé-lasa, sa ki pé rédé nou a konprann répons-la kè Jézi fè pou èspésyalis a lwa-la, adan Lik 10 vèsé 26. Bon, ében, nou ka koumansé pa Matyé 26 vèsé 56, ki ka di nou: Mé tou sa rivé pou kè sa kè sé pwofèt-la ékri, ében, yo twouvé yo fèt. Alòs, tout sé disip-la, yo bandoné'y é yo pran pyé a kouri a yo. Aktè 17 vèsé 11 ka di nou: Sé moun-lasa, é la yo ka palé dè sé Jwif-la, yo té tini dé santiman ki té pli sen ki sé moun a Tésalonik la. Sé présé anpil, anpil kè yo risivwè pawòl-la. É chak jou yo té ka aprann. Wi, chak jou yo té ka aprann adan sé Ékriti-la pou vwè sa kè yo té ka di, sé té vré. 1 Korentyen 15 vèsé 3: Dayè pou yonn, sa kè mwen ba zòt, sé mésaj-la kè mwen menm an té risivwè. Kris i mò pou sé péché an nou la, dapré sa ki maké adan sé Ékriti-la. 2 Timoté 3 vèsé 16: Tout Ékriti-la, sé Bondyé ki dikté'y, é i nésésè pou aprann, pou mennen'w a rikonnèt vérité-la, pou dékochi, pou fòmé'w adan jistis-la. É pou nou byen réponn a kèsyon-la, paskè fò nou li sa kè Jézi réponn èspésyalis a lwa-la, adan Lik 10 vèsé 26. Wi, Lik 10 vèsé 26 ka di: Jézi di: Ka ou ka vwè ki maké adan lwa-la, ka ou ka li adan'y? É monchè, sé vré sa, dé pafwa nou bouzwen dé répons. Mé nou pa ka fè tou sa ki fo pou nou twouvé'y nou menm. É wi, ka ou ka vwè ki maké adan lwa-la, ka ou ka li? Donk, fò'w gadé ka ki maké, fò'w li. Fò'w fè sèvèl a'w travay, répons-la la, i adan sa ki maké la. É Jézi ka mennen nou la a touché on biten ki enpòtan adan aprann-la, lè ou an aprantisaj. Olyé nou jis kouté sa kè lézòt-la tini a di nou, pa nou menm fò nou li sé Ékriti-la, fò nou li pawòl-la, pawòl a Bondyé. Sé répons-la, yo adan'y, yo la, yo ja adan'y. É Sentèspri-la, i ka travay adan sé kè an nou la pou montré nou sa kè nou dwètèt fè. Pa ni pli gran pédagòg ki Sentèspri-la. Bondyé i ban nou pawòl a'y, monchè. Adan pawòl a'y, an ka byen di, adan pawòl a'y, nou pé twouvé tout sé vérité-la kè nou bizwen la, si mannyè-la nou sipozé viv, si mannyè-la kè nou sansé trété sé lézòt-la, é si mannyè-la dè érityé dè lavi-la ki pa tini lafen. Wi, sa sèten, séla ki ka aprann la é sé pastè-la, yo tini wòl a yo pou yo jwé. Mé an final di kont, nou dwètèt alé ola? Adan Bib-la pou twouvé sé vérité-la ki ka konté la. Psòm 119, vèsé 105 ka di nou: pawòl a'w sé on lanp pou pyé an mwen, on limyè douvan tras an mwen. Mézanmi, Jézi Kris ja trasé chimen-la. Sé on vérité ki sakré, wi sa. Vèsé-lasa, i pa sèlman bèl kon on bèl pawòl maké. Wi, an ka woudi, sé on vérité ki sakré, ki ka montré nou pawòl a Bondyé é enpòtans-la kè i tini la pou sila ki ka kwè la. Jézi, pawòl a Bondyé ki fè'y chè, i toujou voyé sé moun-la an dirèksyon a pawòl-la ki maké la. I toujou voyé nou ay chèché adan pawòl-la ki maké la. Ka sa ka montré nou, ka sa ka fè nou konprann si jan Bib-la i enpòtan? É adan ka-lasa, poukisa fò nou voyé sa alé, wi, voyé sa alé, tou sa ki pé mennen nou a rézoné an mannyè filozofik é téyolojik ki ka diminyé konfyans an nou adan Bib-la? É sé byen la on kèsyon pou byen fè nou réfléchi, paskè sé vré nou ka tann tout sòt dè biten, adwat kon agòch, tout sòt dè filozofi, tout sòt dè téyoloji. Sala ka di mwen, mwen lidé an mwen sé sa, en, sé an sa kè an ka kwè, en. An dòt pé di, vou ou ka di biten a'w, mé mwen mi sé sa an ka di'w ki vré. É yo ké ba'w, yo ké ba'w pou tann é konprann. Anlo bèl pawòl, biten-la ka parèt, kon yo ka di, bien ficelé an fransé, ben jistèman, i fislé a pa pou nenpòt biten. Wi, i byen maré si ou pa konprann. Sé pou maré'w plis ankò. É kouyonnè-la, a pa konsa kè i té ka fè alò? I té ka pran pawòl-la, i té ka mété'y an sòs a'y. É i ka mété'y douvan a'w pou sousé'y kon zo, on zo pou tranglé'w. Mézanmi, an ja tann biten, é zòt menm zòt ja tann biten. Mé fè kon sé Béréyen-la, lè yo di'w on biten, si sé an pawòl a Bondyé kè i sòti, ay chèché, ay vérifyé. É si a pa pawòl a Bondyé, pa okipé'w dè sa moun ka di. Pisimé kouté Bondyé ki kouté sé nonm-la. Oditè RVM, nou ka bout konsa pou lèson-la é nou ka priyé Papa. Papa, kon an di o komansman, pou métòd, ou tin métòd. Pou répons, ou tin répons. Alòs, ka nou tini ay chèché pon dòt koté? Sé ké répons ki pa répons. Paskè kèsyon-la sé on kèsyon pyèj, é défwa dé ou twa adan nou enmé fè sa. Lè ou vwè nou ka diskité dè lèson-la, dè pozé'w kèsyon pyèj pou pyéjé'w. Annou arèsté fè sa. Annou pa ay chèché sa kè Bondyé pa di nou ay chèché. Paskè adan tout ay chèché-lasa, ou ka pèd vou, é ou pa menm sav, é ou ka woupèd lézòt osi. Papa, wi, kè nou rèsté maré adan pawòl a'w, anki pawòl a'w. É ou ka di vou menm, tou sa yo pé mèt an plis, ében, i ka vin dè lènmi-la. Mèsi anpil, Papa. Ankò on fwa, pawòl a'w i klè menm. É i pa la anki pou fè bèbèl, i ni wòl a'y a jwé kon nou li'y. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.